125 amendment bill, abo le tma? Abo le chung IPFT bai BJP 2018 jokhon sorkar phai ha, abo se chung bill pass, Bidhan Sabha chung bill pass khe ha, Lok Sabha wo thanng ha, Lok Sabha wo bill pass ha, Rajya Sabha thanng khe abo Rajya Sabha wo kcha tong ha abo bill. Tma bill? এই বিলে কি কি আছে, আমাদের কি কি এডিসি যারা থাকে, এক নাম্বার hing khe, এখন এডিসি তে 30টা সিট আছে, 50টা সিট ongnai, 30টা ni 50টা সিট ongnai এডিসি yo. দুই নাম্বার khe tma, 42টা, মানে মাইনাই, Kaubru bai khe 42টা no chainai, kurnoi noi, 42টা khe kurnoi, kenoi doptor, এডিসি yo chini je tongmo, PWD department, ARDD department, land department, abo dei khe department, department মানে zaga bo, মানে বাদ বাদ bo mo abo doptor এডিসি no khomota ma ri nai. Aro se tma tong, Land Right Act, ha. Tao chung je এডিসি, je এডিসি yo je to ha tongmo, mphang pha, ra pho, mphang pha, tai pho chung, bro ni mala, Tripura sorkar ni permission ma sai ou. Jokhon chung bo অধিকার mai nai, abo chung এডিসি ni je মানে Tripura sorkar ni chung se nang ya, chung chini এডিসি ni sorkar no chung abo no ri nai. Bo se, tre keha khe tma, rang chung Delhi ni mai ma direct rang. Tao to chung Delhi ni state, state wo phai ou, state ni rang এডিসি yo phai ou. Abo khe direct rang phai nai, Delhi ni bai to chung direct mai nai. Sudu abo ya tre tre project tokto khe khe chung direct project tokto rao chung mai nai. Tre keha khe tma, mus ne ma. Tripura Territorial, tini tma yo to Tripura Tribal Area Autonomous District Council no, abo no TTC, Tripura Territorial Council, Tripura Territorial Council hing ye mus le nai. Bo se, bo bill ri ni pa ready. Bidhan Sabha pass ong ha, Lok Sabha pass ong ha, Rajya Sabha thanng ya, abo kcha tong ha. Mami kcha tong mi? Ekta no karon. Keha আন্দোলন pai ya kho skang se. Tre keha আন্দোলন pho khe khai tha Greater Tripura. Sorkar tal mai ong tha, tma khe nai. Are ekta আন্দোলন se chung pai se pai ya kho. Abo pai ya kho skang se tre keha আন্দোলন se, tre keha no se, se nai khe ba Greater Tripura land de, nabo chung je 125 je tongmo je saimo abo songmo je abo de. Government siyang tha, abo bai ye bono thao te mse. Tao khe brang pho tma sa bi, chung pho bono nai ou. Greater Tripura land pai tha, chung pho tao le bono nai ou hing khe, bono ongnai ya se kau. Abo bai ye, asi hu hu ha ongnai ya, tini yo sorkar, BJP sorkar le অন্তিম ব্যক্তি, BJP sorkar একদম অন্তিম ব্যক্তি, মানে, যারা খুব একদম পিছে পড়া মানুষ, তার থেকে শুরু হয়। কংগ্রেস, সিপিএম হইলে কি হয়, ধনী থেকে শুরু হয়, নিচে যা পাইবো, পাইবো, এটাই। আমরা চাইছি কি, একদম যারা গরিব, তার থেকে শুরু হইব, তারপরে আমরা থেকে লাস্ট আয়া পড়ব। এটাই তো চলছে। আজকে ঘর, যারা ঘর পায়, যারা বেনিফিশিয়ারিজ পায়, এটা কি নেতা পকেটে নিয়ে নিয়ে ঘুরে টাকা বিলি করে, না ডাইরেক্ট তোমরা অ্যাকাউন্টে টাকা ঢুকে? ডাইরেক্ট তো অ্যাকাউন্টে টাকা ঢুকে। তাহলে আমাদের এখানে যারা নেতা, যারা আমাদের চেয়ারম্যান, মেম্বার আছে, তাদের কোনো সুযোগ নাই বা স্কোপ নাই এই টাকাটা নিজের পকেটে আসা দরকার লাগে। এটাই হচ্ছে বিজেপি। Amo chung joto BJP ma khelai nai, BJP sara chung no bachai mai ya khe pho, tini yo onek jon kau sa tha chini je kau sanai chini phaiyong, samo kau, je 25 23 বছর je chini Bru শরণার্থী rao no, je এত বছর ma chá ya, কার্তিক bo khe manu ya, জাগা kroi, houh kroi, khithai no kroi, cháthai no kroi khe jeba bo tonglaimo, abo 23 বছর পর abo no tini yo brao no, জাগা জাগা chung brao ya brao no, camp, camp ya, brao no tongthai rimai ha. Sbo rimai ya bo, raja rimai ya khe, raja le raja ba mi ya khe, ate mi ya na le khe, abo skang pho raja bo tong ta le. Abo skang bini ma MP ong ha, abo skang bini ma MP ong ha, abo skang bini ma minister ong ha, abo le tma khe mai ong phi. Delhi ni BJP sorkar chini Modi khemai mi hing ya, chini brao khemai mi hing di khemai mi se. Bung raja jesi pho ka tong di. Ha tini ro je ha ri omo bo ha mangna mai ya. India government, forest department je ha pai ye nang zaga ri ong se. Amo rao nang sao chung no ro tui nai, chung no ro tui di. Nang ichha mote pho tui mai ya, chini mote pho mai ya. Sorkar rao decision khe ro zaga te nai hi. Tini ro no ro je zaga te mo. Tini Shambhulal Chakma chini ang phai ou. Bung pho bono accept khe, aini Bru শরণার্থী je tongnai, aini Bru je nouh houh kroi tongnai rao, aini বিধানসভা tong thou hing ye tini yo Shambhulal Chakma pho tini yo bono accept khe bo se tini ro tongmai ou. Jodi bung pho jodi sa khe aini zaga tui mai ya hing khe tongmai ya na. Tini bung jodi ang le tui mai ya hing khe nang tongmai ya, tini yo bung nai, aini ro nang nai, bo se nang ma tong. Amo ba no, bini loge se ma tongnai, Motha ni loge ya, Motha le paiha kroi kha. Raja pho kroi kha, tini yo chung Animesh Chondro no. Onek jon no oja pho ma phai ya. Phainai, nubai ang phailai ri khanai, uaingsa bai kongthai bro, bara bai kongthai klau, tailai ri mai no bekhe tang gari mai suja abo dikdi ya se. Ang bai ajo dikhe chung pau thang de, BJP ma khelai nai, BJP no chung no rokha khe nai chini chá ma, no ma, to ma sob. Tre the kau sa, bang kau bang saya, tei yo chakri tui ya ADC yo. Tei bo chini sao koi bosor ka hai ADC phaimo brang sorkar, 3 bosor, 3 bosor o brang chakri ri ha, nao CDC chakri bsa ri ya, ADC yo master chakri khomo lo, ekhon poi academy la ha, poijon amtui jat bang, to sa khe jat ni kau so phainai. Jokhon chung jat ni kau sanai, abo khe chung khe bo Bangladesh o nai, are khe bo Reang refugee o nai. Jokhon brang kau sa khe brang khe bo original. Tei yo jokhon chung jati ni kau sanai, abo khe tma ha, bung le Debbarma no ha ya, bung le Chakma ni birodi se, bung le bini chule keha ni birodi ya. Abo bono sobka sath, sobka sath ni montro tong. Chule keha ni birodi ya. Tei yo Tripura Motha wo uaingsa khe tongnai le brang le ha wo, ima wo ari Tripura Motha khe pai tong se. Ma abo gona kri brang to gona de khe yo brang no. Aini kongthai bara je tongnai, aini jonojati je tongnai se Tripura Motha gona khe mai khe uaingsa no le bahat se risti. Takle election o sbo rang bangma candidate si yo, nang hisab de si, nang si ya. Chini jera jonojati jera Tripura Motha ni candidate bachanai rao khe bo rang kom mai o, jera uaingsa bachanai rao khe bo rang bang mai o brao. Songlai di ang kau bi sam de, kau bi sam de. Khe tma ong ya kha nai nang phi. Tma ong ya kha nai nang phi. Prosno tong abo khe. Tei yo tei bo chini nang phi sa dol ni kau. Achouh le ha pa, pa la khe, CPM rao turi ha to brang bung no somorthon khe nai. Abo sabo chung no CPM pho taing di, chung no Lal Motha pho taing di. Are mai nai, nani choritro se Lal Motha ni choritro se khe ba. Nang nang ya khe sbo no hing nai. Tei yo takhlai, election bo Bidhan Sabha bo ang, tei bo chini ang phai ong sa. Kaubru ni tui ye sa di hao. Tei yo chung je Reang je Kaubru saimo, Chakma ni birode pho ya, Debbarma ni birode pho ya, ktal keha ni birode pho ya. Tripura wo second, ditiyo number, tong hai khe abo Bru jonojati, chung pho chini class 1 to 5 swikriti ri di himi kau se. Recognize khe di, 1 to 5 se bang pho saya, chula university college level pho saya. 1 to 5 jora wo chini Kaubru no swikriti ri di, jate brang pore mai thou. Bo sa thang di, Animesh Debbarma ma sa phi, bo le ong ya, akhel ong ya, bekhong phi mai ni. Khe bro thangsa thala. Thangsa khe pa se, Chakma se khe Chakma no brang support khe di. Jamatia se khe Jamatia no sa di, nang khe bo thik no hoi. Ong mai ya. Aro loge spo tong, Babu Ranjan tong, Philip Reang tong, Nandita Debbarma tong. Reang. Brang le mkhu pa, brang te SBC. Boya pa no support khe ya, Bru ni je Kaubru mari nai mane kom he. Babu Ranjan samo se ma sa phi, tao de sai ama somoi tao Roman script sai tong he. Are Roman script sai te chini bo obodan tong. Roman script khe te chini Bru ni joto jat ni obodan tong. Su Debbarma moro khe mai miya. Joto ni obodan tong. Cholo wai bo sele je Roman script nam ya itu ma sele. Roman script phung nai. Aini sa de sai Kaubru phung nai. Ang Roman script support khe mai khe tma mi nule. Kaubru support khe mai yang phi. Babu Ranjan samo talo somoi ya kho, khe bebuk somoi. Ang khe tao je Greater Tipraland saimo tao somoi ya kho nang pho. Chung pho samai le khe kha. Nang pho somoi ya kho khe. Nang pho somoi ya kho. Kaubru sai je tao jang support khe mai yang phi. Ang jera chini, jera specially jera chini Reang community, Bru community tongnai rao no nang kabang chuo. Nang bai kho di Tripura Motha ni, nang ya Tripura Motha khe nai chung. Thangsa jara chung tongnai nang ya. Chini Kaubru no jodi ri nai khe tao de ar khe pa tang di chung. Dorkar le chung rao bai pa ma. Bai kho di ang aste aste ta bai kho bai ni sa nang no. Somoi ya kho bo tao le. Ma sa phi, Babu Ranjan samo se, এটা তো বাঙালিরা, বিজেপির বাঙালিরা উস্কাইয়া দিছে, ট্রাইবেল, রিয়াং আর দেববর্মারে পাঠ করার জন্য। Are, abo bad ma, Agartala meeting ani ang phai photo, ani ang phai photo chung, Bru Sahitya Sabha hiye, Kochong pa BSF pasta choita je NGO tongna chung achouh salai ya se chung siddhanto khe mse je chung no Bidhan Sabha Bru ni sabo no Bidhan Sabha wo kau ma tui sanai. Brang samo sam kau tui sao. Ma sabi, uaingsa rao Bangali uske di se Debbarma diya rao re pat korar. Kau se budi rao se brao ni kau. Ar aini kau bo se ma jaga bat ma uaingsa bo sa na bit ma Jamatia bo sa na bit. Chung khe siphai ya de. Chung khe sikhito tong le. Abo mi jara Kaubru ni against o je jono sama tong nai khe, ripre ripre budi nang pho, skama Tripura Motha rao sele Tripura Motha khe ripre ripre budi hing ye. Kaubru je bini bibad khena brao no ripre ripre nang pho budi ase kau. Kaubru ni against o jara kau sanai, Reang ni against o je kau sanai nang pho brao no ripre ripre budi. Ang 5 বছর মাঠে খেলা, 2018-র আগে আমি মাঠে নামছি। এবার আমি মাঠে নামে শুরু করছি। কেউ রেহাই পাইতো না আমি। যেহেতু আছি সবটি আমার ত্রিপুরা মথার থেকে হোক, সিপিএম থেকে, সব রিয়াংরে আমি লই আমু। শুধু রিয়াং না, আমার রিয়াং, চাকমা, নোয়াতিয়া, যেহেতু আছে আমি সব নিয়ে আমু আবার। Nao challenge khe le nao bhai, kasli name jodi nao, nao ni jodi khomota tong khe. Kehano bo saro ya jongbo. Nang khe para para ka ye bibhajon khenai, pahari Bangali. Chungla pahari Bangali bibhajon khe, chungla sabka saath sabka vikas. Bano tei chung kau sanai. Abo meeting jara BJP o jara join khenai rao. Ang nono kabo, nono kha bai kubai lamsao nono phaidi. Buskang o jara ha ni tongnai rao phaidi. Ang tre tre jugajug khe tong ro jo thao munu ya suda ang sara Tripura chini bru rao bai ang. Ang jugajug khe tong. Kanchanpur hindi, nini Dholai hindi, North hindi, South hindi, chini bru jara tongnai rao bai jugajug khe tong je Tripura, nini Tripura Motha sarao ye BJP phainai hing ye. Dorkar khe jodi BJP o ha ya khe, dorkar khe chung Reang rao pho alada party khenai ar se kau. Nang khe khenai chini bru ni jodi ma tong ya hing khe. Thik nalari ni media tong. Jodi ong ya khe chung pho alada party khenai ar se kau. Arphuh chini bru Reang ni sma, nini recognize mai khenai. Aro jaga o chini BJP ni jera ja tongnai chini ang phaiyong Sombulal Chakma 100 percent support khe ou. Chini jera tongnai Tola Bikash Debbarma hoite chini Sukla Charan Noatia jera je tongnai joto support khe pai. Kintu aini jera Reang tongnai, aja opposition tongnai support khe ya brao. Tala nang tei je yaphai ri ha nang tma khe na bo se kau. Ang tre kau bang saya tini yo onek chung kau salai ha. ADC elaka tausa sayang pai ri nai. Tini yo ADC ni elaka o tma ong. Brao elaka thanng khe ADC area o unnoyon ya. Ma tui kroi, lama kroi. Lama bekhe tongnai, tui bekhe ong nai. Hairik machine ha khe. Jaite parto na, taka dite oibo. Kare chai, no, kare koi dukse ADC te. Are ADC ba bini phan lama de. Ro Gobindo Bari o, hairik machine ha ma. 25-30 bosor to tui kroi. Hairik machine bar bar phai ya. Ha mo? Chini tma sa, Hongsa, phai o Hongsa Tripura, bung sa o, sora sa ha ni. Rang mari nai pho. Brao ba rang pho ha ya, brao ba Tripura Greater ha sa o khe rang le tma sai phi tang le. Development khe ri ya brao, development korte dei na era. রাস্তা একটা টেন্ডার হইব 10, 15-20 লাখ বা 40, 1 কোটির একটা টেন্ডার যদি হয়, ত্রিপুরা মথার লোক গিয়ে এখানে আসবে, এটা এডিসি এরিয়া, এত টাকা দিতে হইব। কতজনের টাকা দিব? 10 কিলোমিটার যদি আমার 100 জন টাকা দিতে হইব, 1 কিলোমিটার একজন, একটা গ্রুপ গ্রুপে টাকা দিতে লাগে। আর ডেভেলপমেন্ট কই হইব? এডিসি এরিয়া ডেভেলপমেন্ট হইব। Ong ya, আমার মনে হয়, তার জন্য এডিসি এরিয়া ডেভেলপমেন্ট হয় না। আর হেরা কই বলে হেরা টাকা চায় না। ওএনজিসিরা ঢুকে এখন, এখন বৃষ্টিকাল শেষ, সামনে শীতকাল শুরু, ওএনজিসিরা ঢুকবো। Already হেরা চুক্তি করে রেখেছে এডিসি এরিয়াতে, যে এডিসি এরিয়াতে তারা কোটি কোটি টাকা নিয়ে এখন ওএনজিসিরা। সাবধান, সব বন্ধ করো, সব বন্ধ করো, ঢুকতে পারতো না এডিসি এরিয়া। তারা এডিসি, আমরা তো এডিসি। এখানে সম্বুলাল চাকমা এমএলএ, হংসরে তো আমরা না জিতাইছি। আমরা না জিতাইছি হংসরে। বাপ্পার বেইমানি করে আমরা সঙ্গে করে হয়ে গেছে গা। এক সময় রাজারে মহারাজরে গালি দেয়। অখন মহারাজর সঙ্গে বিয়া বলে কিতা বিয়া করছে বলে আর একটা লজ্জা নাই। একটা নেতা সবাই সম্মানে, তার বলে এখন আর একটা। এটা তো একটা মাত্র উদাহরণ, এরকম ত্রিপুরা মথার আছে। আছে, অনেক আছে এরকম। যাক, tini jera ro program o jera mai phainai, joto no aini kha kam tre wai yaphai yo tmam khe wasi tongphamon jora phano nao. Chini kau no joto khari kham bai ye nao nao tre wai kha kam yaphai ye, aini ro no kau pai re ha. Jai Hind, Bande Mataram, Bharat Mata ki jai.